Hello guys. Ajava International Day of Yoga. Iwui ngasotnaova Lingson da on dang ni tau kayo. Ana yoga instructor da sāmira da. Hina wo hi. Ajawui yoga instructor va chi. Pai. Kapai mnim ko. Pung makhai, pung makhai. Just 30 minutes. Da chi nawui vang ne chila. Ila kha nawui vang ina mathālāk eina sākhuimihai ne chila. Ithāda zatlei ko ini. Khani. Ka Ukhrul bazarli langsola kaina. Sapai la khani. Sapai la khani mini secretary ngalem le. Chi, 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 chi. Khaman zang chi, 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 chi. Thā yanghaoke. Ashi office thā yanghaoke. Azak la zang da le. Building ne hiri bitu da sa. Building da na da. Building. Laga nashili office pon da kachini yang pai ngam ya? Ya. Oh. Cho he. Yangkhui kisa kai sa lo. Mei cho. Alung zang ai chok zang ai office ya. Nam thāna da sākhuire. Nam tham, nam tham. Ai. Office alungli makapli ke. Makapli re ni ka chot. Hina ashiwui hall sāpai ni chikhui. Sāda si chinya. Yo, isho khi lei chik lei. Shibai hina. Washroom. Shibai hina farm kade. Yangkhui lei yo. Yangkhui. New issue. Ishira pero ko. Hili sāra chi ashiwui hi. Aja Bible camp la sālei da. Chieina living room la kasā rai da. Nashi Bible camp sālei chila yangke. Nawui chi. Yanghaose. Phungyo Baptist Church yang o. Devotion thāna ta sāi rim leishina. Pengam shui lei ni sang ma kichi. Shiva khon na khamang mre ya. Tam sang tam hui ma. Decoration lo chim ni shina. Khana yo. Masot lan mra ni ya. Khana ya. Asheri laga setting dang tu lei. Kitai kam na sao kai na stop in creative sa na tu ni. Khana tu ye kai de. Na David. David house passion di bam de lei sa pe re. Na o sa ni. Ili na pengam na sa chi Matthew. Matthew na ye. Na ye, na Ruth. Hard work and self-care. Bo. Matthew na ye. Esther. Na Samuel. Mishnah. Righteous man. Kita pe mana ko. Kupsang mana re. So, ithum Hindi va, mi yoga no sāngarok ya, but ithum daily life li yoga hi practice kasā sā, ithumwui kasā hila, healthy sālāk eina, kasinam kabazala, chumai dang ra bisu ya. Step kapai pai na ong sā yo. Step 2. Ithum kapai la. So down. Ishi instructor pa hi. Sa shi jang hat lei ko. Bye. Bye, Rishi. Ara photo session sa re je. Jo, jo, chi, national mangai da, kete ho, cho, cho, da, kai le, pengam na than na ga. Da, da, kupsang ai re. Ara ashi game sa ba re, shi bo ngau re. Shuji kupsang lei re, pengam maringkhan lei. Ringkapha, mi tam chikti ringkapha ye, hāngkhui mei na thumra tam se lo. Ara nawui full video shot pura maya. Ara ini ni jao mangos, ini khang ba je, hotel ba je. Ndum lang sa mi ko yo, apam khap tha ha. Jo, ja, ini khang hotel je hili na wo he. Sorry, laga chi shanga mangan store dai de la. Hili ra zang ba je. Okay, i hao music store. Jing lem dang jing tawa. Shong ina laga ba yang, ang shong ina laga ba. Chieina. Parlor lei. Oh, shit. Huh? Really? China. Specialty ne dede, khi kha paratha kathā, halwa kathā lei semi, khi kha longmum ba chi mai. Sisi, pengam try sālu. Yo. Sāseyo. Try sāseyo. Laga review mina ya. Ngumli sālaga. Ngumli sālaga. Chutney dala. Ngala kangkang na kuchong ya si mang. Pengam ni cho, ya kau se. Mang phap rao chika. Ya, mang phap phungai ne. Shan mina. Ngumei na, ngumang a ben na chila, china makre kazikpa chi. Ara na chika, imam them na, the khi khi mamai si sang ji kai dia. Taji hili, ngumei na makre ni hi meng sāda. Makre kazikpa chi. Kazak chi mang hana amla chila. Laga ngumang kha wa, the wa kha ben mai wa china hi sālaga hina laga chutney pa ye. Chutney pa ina sā. Kharsa. Kharsa, kharsa. Sā. Broccoli va sai sai na la sai. Laga hina kila sā kri laba kaya ta cha. Hina 50. 50. Taman cha da le ne. Chana ye. Cha, best ne. Cha mu sā sā le hi a kira mang hai ye tho hai ni. Hi best ne. Laga thao i shuru mu zang lai chit la ma thai. It's good for health, no? Yeah, that's what. Diabetes sā lam na mai da hang da le. Oh. China. China. Try sāi. Ukhrulli, no? Ukhrulli bom da le bing. Test sā sālu. Ramang sālu. Ramang sālu. Apam la phak pai na ye. Cho. Wayang alo. Wayang sāi na ye. Shi la shaya mi chutney pa la. Ishi yoga instructor pa ra. Now for one day, yoga instructor. Ishi yoga instructor na ara. Te sao ki ko. Te sao ki je. Ngum promotion. Hai. Cha tho lak ri ji. Ya? Aji cha tu na ma cha ni. Cha. Honda no yoga sāri ji da ke dia. Cha au kui bai bai. Oh, cha ta hai ni. Best ni. Okay, healthy. Au na ma cha na ma. Best. So, healthy sāsang ji chi. Oily stuff la sai sai ji body bai ji bai ji ram ma. Kana lai. Sugar chang la perfect, everything. Best. Perfect. Hang si jiga. Ishi leader ba, ishi chef ba koi. Vibe ning ne. Nda la kap mi ran ko. Nda la kap mi ran ko ni. Sem ku ni ga. Ai. Pengam na mang thana da mang bam chen da. Cham cha cham na kai. Mangai na li hai la ga. Laga shui mang la mang phan nai ta. Nai la shai ngai. Mang au ki yo. Mang phan au ji. Lagi mang tham ko. Dai tham bam dai phan. Kari kum ba ya. Ini zaka pamit kita. Ara pengam la ko hori mi sā liao ri je. Ara san mina menu hang se dia. Ara mtha atang mi jin tha dam shong mi hang. Jin na ni ba. Je. Ngu makre sāda da dai sāle ko. Ashi hili mak zanga kani lei phe ari la. Athiri ba jin da khang ji ya. Shakri ya. Awon ba je. Mang tha. Kita ra la guys, kita ni ni kita. Mang ba jing lak la. Mashang rum ban le. Li ja li ja. Nalo. Sai pa je ko. Oh. Li sa li kam cheng ya. Oh. Shimi la sai sai. Oh. Malai da. Ashi hotel sai da. Ashi hotel wak la thang ka ta si. So rice hotel. Ai. Ni sa ya ni na. He sa na re ka ka la no no. He ka sa. Ji wak la sa. Mei wo. I sa da share sa ke yo. Ke yo. Da ha lo. Mang phu lo. Mang pham nai. Na ya. Zing ro li ni mang da. Ma. Shai ni mang ha. Basically best ya. Ache si ba si nam chim thal la. Chana te, wait, wait, wait. Best, best. Try it. Laga, kali ra ka, shirdi, TV li yang pai re, ngathum ta. Laga la ngathum ta na ri pai re. Ti da ring ka pa na yo. Wa. Oh, ni pon dong sa pon na wo. Hotel ka dung sa pon la. Kala dung sa ka ka pon na ka ta ke. Ni hotel mo sao ta. Alam mara mang ga win so da pal di ko bang da kai dai. La kai ni. Tada! Chithāda inina mangkup tākahai. Yanglāk eina. Pengva chi lam shaikuphaira, iva shaikupsāra. Kha mangphākahai. Okli kha ning phāda tāpammeira. Ara hi thokhuikahaiwui atsakko. Thokhuihaira. Full of strength eina. Fika. Ngumi strength eina. Ara. Sādi. Zimiksho kachāwui zatmān yore. Ara va ila sumdao. Hotel tāpamli yo. Sā. Hotel vai pamchon chi. Sāda shaili yo. Hotel pamchon chi nei va. Sāla. Oh, mei, mei, mei. Mission sākida ya. Ningshinaira, kau, sāda. Kau ngai. Eh, iwui, nei da, da kam chi nei da. Kau kai. Kau, kau, kau. Ya. Kau. Ningshinaira ko video yangmida. Laga. So please like. Hey, hey, wait, wait, wait. Before you like. Okay, okay, I will do that. Please, jo rālāklu yo, apam hi ringphānaye. Da. Kaja, chingrina rāmangphipai apamne, gari va zalphe, kathāla. Yo, zalphe thāda apam nao chiang. Chieina rālāklu nathumla. Laga, yoga la thang chida sālākse. Ai. Ana mahāngrang laga. Sākte mini tamira. Pengva mili coaching rāsālu. Ali contact sāngai. Yoga maramli theingaile kha thāda ilila contact sāmilo, ila contact sāmipai yo. Gym de ya. So acha doi, please. Please like, subscribe. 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 Laga share sāmilo. Ya, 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 ya. Share. Share la. Awui chi pisa ka, hung zagai ka ithumla ni da bam kham tha le. Oh. Explore sāngarumse. Athei lomira. Sāngarumse. Yo. Yo. Cho, ningshinaira ko, bye.